Kei i kahan lai, kanto kali lai nang hak kali an kuna. Ngalai ha pagda ambai ni pagkapang tu, kata talo pagkun tangan mong sutu. Ni nang kengai pamai pasi upai. Ha nang kengai mupat yakda. Mejong ngai upama ha siyak kai ha man si, ata uma ha long kai ni mamba. Papai ngai kan ngai mong pampai. Ngalai sak kai chau tu. Ngalai sak kung kai mo te kon ata nung yang nung ngan sai nung upai. Ni kun ata tano pa kun ya ku. Ni ha ta ta pita ata ha ka kun tiyan. Ni ki hi kun tiya kon ata penyu i nung yang pahan. Penyu ka ban ata penyu i nung ruhan. Ki hi kun a bang na long papa ha nang ka ba ya tu ata nung i tang pa long puli ka jao pa kun ya tu. Penyu ka long i lang tu, ata penyu i lang long ai nsian. Penyu ka khai tu, ata penyu i nang ka thang yak pahan. Penyu i nang ai sang chun ka mai ka chu yak chi pahan. Penyu i nang ka mai ka hun a thang thang pahan. Ka bun na mai ka mo na chaman i ba. Bang tu ngalai ha pa. Nang ai yang i lang, long i lang sing ai si. Ngai i ba sat ka ya tu. Ngai nang ka ki kun long yu te bi. Ngai nang kang sang ka long ka mu te bi. Nang kam sing ka long ka suk na lai han, nang mok sing ka hui yuk na si pi. Nang pa kan pa ka sung lang tu. Nang i hat a ta tai ta. Ha mai si yung tu. Ni nang ka pa ya nang a yang yu i. Nang i na mai pa ta lai long ka la ta chan. Ha ta tien ta pa ta lai long ka ta kang. Ha ka pu kang tai tu. Ha long ka ta tai. Ha lai pa nyok ka la tai tu. Sa pa ya ka long i sha.